Sipata das hubani panorang on, tarida do hubungan ai. Hubungan antara tiga pakon gereja. Tiga atap onan bahat do ijon kegiatan ekonomi, dan sebaliknya homa gereja pe memakai cara partiga-tigaon untuk mengembangkan pelayananni. Artini, bani kegiatan tertentu, iadopsi aktivitas onan atap tiga do kegiatan religius keagamaan, sebaliknya homa dalam kegiatan-kegiatan tertentu gereja, iadopsi do homa aktivitas-aktivitas na dong bani partiga-tigaan. Ai ma otik, anggo boi idah hita sada gambaran na masa, janah on do mambahen perkembangan pesat. On do mambahen jumpah bagei-bagei kemungkinan pakon pergumulan i tongah-tongah ni kehidupan ni masyarakatta, terlebih i Haranggaol on. Nasiam hasoman hita ganup na hinargai Tuhanta Jesus Kristus, bani perkembangan selanjutnya aha do na masa? Dob konsi sonai ma perkembangan antara tiga Haranggaol pakon gereja. Adong opat hal na sihol atap opat do namin hubani keadaan na sonai ai. Na parlobei, bertumbuh ma anggota masyarakat, terlebih parhuta Haranggaol on, berkembang, dob konsi itadingkon sidea hutanta on. Sambagian humbanta tontu sadari on bahat do na roh hun pangaranion. Dob konsi merantau sidea, maluah do sidea, adong do na maluah humbani kebiasaan-kebiasaan na adong i huta. Pakon hata na legan, adong do humbani masyarakatta dob konsi merantau, lang be sai marosuh marsahap Simalungun. Dob konsi i parantauan marubah ma gabe lu pakon gue. Makhela pe lang makhela be, tapi om. Amboru lang amboru be, tapi tante. On perkembangan-perkembangan na terjadi i tongah-tongah ni kehidupanta. Na paduahon mungkin, perkembangan na terjadi bani masyarakatta, dob konsi merantau mengalami pergaulan-pergaulan na modern i kota-kota besar, sahali-sahali mulak do sidea hu hutanta on, tapi lang boi be sidea menghayati makna pakon arti kehidupan masyarakat i huta. Tapi sihol do pe tong sidea mulak. Pinomat sanggah musim-musim Natal. Terlebih sanggah musim pesta sadari on, jubileum. Domma adong hasomanta na saminggu ijon, na dua minggu ijon. Deba mungkin boi dope menghayati kehidupan i huta, tapi mungkin bahatan pe na perlu marlajar, naha do kehidupan i huta sonari, terlebih i Haranggaol on. Na patoluhon, nasiam hasoman, adong do humbani hasomanta na manggoluh bani dua dunia. Jadi, legan humbani na paduahon nongkan ai, siholan ia sahali-sahali mulak hujon, tapi na patoluhon on ai ma, dihut do ia ambil bagian bani setiap persoalan-persoalan na adong i hutanta, janah memakai pengalaman-pengalaman perjumpahan i perantauan sebagai modal laho papersahon hutanta. Janah terakhir, ambo au mangkatahon, adong do humbani masyarakatta na tongon-tongon lang mau tahu be aha na masa i hutanta on. Yakin au na rohon lang adong be na sonai ai. Justru ai do na manarik, nasiam hasoman, na perlu iperdebat hita secara sosiologis. Naha do hita membaca perjalanan Injil 110 tahun na salpu dan hubani sonari. Anggo tingki ai berperan do tiga pakon gereja merubah kehidupan pakon cara berpikir ni masyarakat i huta on. Dobkonsi ai kemajuan ekonomi menjadi pertanyaan hubanta, apakah dihut tongon kuasa ni Ambilan na Madear ai mengangkat cara berpikirta untuk memperbaiki kehidupan ekonomi. Anggo 110 tahun na salpu, tiga dope na terkenal. Janah ijai ma hita martupu-tupu, ijai ma homa roh misionaris, ijai ma tokoh-tokoh i hutanta manriah, mambaen rencana. Tapi bani perkembangan selanjutnya, aha na terjadi, nasiam inang pakon bapa? Anggo lang salah au, 30 tahun na salpu, berubah ma karakter tiga ai marhitehon ni keramba na adong i Tao Toba on. Anggo lang salah au, pandita do ma na mamungkah horja on ijon, Pandita Donald Girsang. Ai do mamungkah keramba i Haranggaol on. Dobkonsi adong kursus i Solo, itonggor ni ma contoh ijai. Jadi icuba-cuba ni ma mambaen keramba i Haranggaol on. Nah, tapi lang persoalanta ai dene. Tapi na huhatahon, marhitehon ni keramba ai, ambo mangkatahon terjadi ma perubahan ise tanpa isadari hita, perilakunta, pakon hasomanganta, na gati martupu-tupu i tiga, dob ai berubah ma hubani persaingan-persaingan, marlumba-lumba, malipatgandahon modal ai marhitehon ni kegiatan ekonomi na baru an. Anggo lang salah au, bani kurun waktu 30 tahun on, dua hali ma na lang harus hita masa ijon. Mate ikan, tentu mengalami kerugian ma homa hita. Nasiam hasoman, hugurani haganupan on, domu hubani ambilanta sadari on, domu hubani jubileumta sadari on. Lape sempurna na hupatorang on, tetapi baen hita ma diskusi-diskusi hu lobei nari on, pakon para perantau, pemerintah, ronsi masyarakat na adong i huta on. Diskusihononta ai ma, naha do tongon kekuatan Injil boi mambere pengaruh na kuat hubanta. Lang pitah haporsayaon, lang pitah goluh pasal pangarapan, tapi naha do tongon gereja pe dihut mambere sada tindakan na nyata bani goluhta siganup ari, apalagi bani kehidupan ekonomi, sosial masyarakat. Nasiam inang pakon bapa, hasaksianta sebagai halak Kristen, lang boi be na igoran bani bahasa Latin, tolong catat nasiam ai, kesaksianta lang boi be confessio scriptura. Artini pitah mambasa-basa Bibel, dob ai, rajin mangulas, ai ma na igoran confessio scriptura. Jadi Injil ai pitah sebagai confessio hansa. Anggo marnatal hita kan marosuh do manjojorhon, ai ma confessio scriptura. Adong do homa hita on na boi mangapil Alkitab. Ai hata orang ma confessio scriptura. Tapi na paling perlu sasintongni ai ma lang pitah confessio scriptura, tapi ai ma confessio in actu. Confessio in actu artini pengakuan iman dalam tindakan yang nyata. On ma ni uhurhu na perlu ikaitkon hita marhiteihon ni jubileumta on pakon kehidupan masyarakat na nyata i Haranggaol on. Sungkun-sungkun hubanta haganupan hita par-Haranggaol on, pakon nasiam na dob marantau, marlajar buei, margaul pakon lingkungan-lingkungan na bolak, naha do mambaen ase gereja GKPS dalam hal on lang pitah confessio scriptura, tapi mambaen confessio in actu, pengakuanta dalam aksi na nyata. Nah, sama-sama tugasta do manyata ipadas hubanta 110 tahun sebagai hutang na maningon ipasalosei hita marhitei kuasa ni Ambilan na Madear. Terus terang inang bapa, mudah-mudahan lang adong na manggila hubakku. Anggo au malas tumang do uhurhu bani haputusan ni Presiden Jokowi na mambahen Badan Otorita Danau Toba. Ni uhurhu lang kubotoh Pandita Resort Haranggaol pakon Gloria, ongga do mansahapkon ai pakon kurianta ijon. Ya, domma ijajaki ni Pandita Purba. Ase ulang pitah confessio scriptura aja horjanta, tapi maningon confessio in actu. Pengakuan yang memiliki aksi merubah kehidupan masyarakat. Lang kubotoh dope sonaha hasilni holi Badan Otorita Danau Toba on. Tapi na boi catat hita piga-piga hal. Bahat ma ra mungkin duit, jana bahatni 21 triliun untuk membangun Tao Toba on. Pasti do hurang duit ai. Maningon adong in actu na legan, aksi na legan, terutama kesiapanta sebagai gereja, naha do mambahen ase adong kontribusinta bani perkembangan on, bani keputusan on. Halani sebagai gereja hita, nasiam bapa pakon inang, hita ma lembaga na maningon memulai sesuatu dengan keyakinan na kuat menyambut setiap perubahan-perubahan yang terjadi. Jadi, harapanta tontu anggo marjubileum ma hita holi 115 tahun atau 120 tahun holi pas jubileum Haranggaol on. Naha, inang bapa, satuju ma nasiam marubah ma Haranggaol on? Yakin au, bahat ma orang tuanta ijon na siholan naha do tongon dampak na positif kuasa ni Ambilan na Madear ai hubani hamajuon-hamajuon di tongah-tongah ni kehidupanta hu lobeian nari on.